Parbadia, buka hami ma kuburan on, i ma disangkap ni keluarga, di na naeng panangkokhon saring-saring ni amana. Jolo tulang. Jadi, sona dong ringit sitio suara, dohot dengke saur, dohot boras pir, pinggan na hot, pinggan na hot. Sai pir ma tondi nami, berem on, dohot mangula hosa. Jadi, tung na songon i pe, tulang, tu bahen nami di hamu. Las, tulang, ma. Mauliate ma tulang. Horas ma hita sude. Pahehe, pahehe ma agem on nami si buah biak keburmu. Doh di doon sama tuon, pe di tak keburmu. Melek penghidupan. Apa rezeki borumu baik. Dan bapak kakna. Kurang deh. Anak sekolah deh. Kamu. Aku sudah ingatan berkelak, burung deh. Aku sudah semangat. Apa? Langsung aja deh. Kalau kurang deh, bang deh. Burung yo. Deh, bapak. Keluarga kami disiram itu tadi. Molo tung pe ndang hamu anak na mangkorsehon on, hu halashon hami do i, amang. Alai mandok bere on, tulang, ala sosot do au parmonding ni bapa. Ndang puas do rohangku molo so hupahehe bapa i. Jadi, huhalashon hami ma i amang. Di pandohanmuna i, di pandohan ni bere nami si Iin. Jala di las ni roha nami i, adong do huboan hami sidua nami. Jala sidua nami i, jumolo ma ra hami pasahathon, boha do amang, angka inang, ate, di hita na mangkamarang. Ha? Ai balga rohata margelleng on. Parboru na pinajingjing, inna, parhela si moing-oing on. Jadi boha pe nya tulang. Ningku, hami do parjolo marsomba tu tulang i. Mauliate ma, amang, mauliate ma, mauliate ma. Jadi, nauli ma tulang e? Gabe, gabe, amang, gabe. Hita, Mak. Hita, amangboru. Ala rohamu. Songon na panangkokhon saring-saring ni i ma bapa nami, pala natua nami, na pinupusmu. Isot tulang. Dang na tois nami tulang, tung na songon on pe bahen nami sian ibotongkon. Las ma roham tulang. Pasu-pasu ma, asa anggiat ana niluluan ni ibotongkon, asa sai anggiat ma marboras marparbue ma i su tu joloan ari on. Songon i ma hata tulang, tung na otik manang ganjang, pausor-usor tulang ma di bagas roha ni tulang. Mauliate ma tulang. Mula tutus. Salam, salam. Ia hamuna raja ni boru nami, boa-boa tu hami tulang. Ro boa-boamu di ari-ari na salpu, paboa usutmuna, nipimu. Jala nunga taula on di ari saonari di panangkok-nangkok ni mata ni ari. Jala nunga tahehei holi ni lae nami, anak ni namboru nami. Amangboru, namboru, las roha nami, hehe ma parsaulian, hehe ma las ni roha, hehe nang si pikiran, dipasu-pasu Tuhanta sian on tu joloan on tu hamuna. Marhite tangiang nami raja ni hula-hulamu, tulangmu. Molo tung pe songon on, hupasahat hami dia hupasahat hamu. Juhut na marsaudara tu hami, las ni roha nami, rohami ma dapothon hamu hupasahat hami. Dengke saur, dengke sahat, dengke sitio-tio. Marangkup indahan na las di ginjang ni pinggan pasu. Mamasu-masu ma Tuhanta di hamuna, molo tung hurang sira, na sinira ni hata ni Tuhanta ma na hupasahat hami. Asa pamurnas tu daging, saudara tu bohi, sipasindak panaili nang sipaneang holi-holi. Tintin na tinopa, golang-golang ma pangarahutna. Otik so sadia tarpasahat hami sian tulang, raja ni hula-hula, Amanta Debata ma manggohi pasu-pasuna. Amin. Sidemboti ma hami, sisalam, anak borunta. Iya. Iya. Tubu ni namboruku ho. Maksudku di sini apa itu? Hilangkan yang lalu. Ndang adong na umpaen pe sian na jolo. Di parsisolhotonta, di partinandaanta, di saluhut. Jelas dulu honok ku tu ho i. Jalan tulai ku Bapak Deli hudok be. Alai, didok ompunta na mandok, molo nung salpu, sai me. Asa purpur tu angin ma, up tu alogo. Si boru tua, si boru Bakara. Molo nung puas sai soada mara. Di angka na salpu i, ta sai hot saluhutna. Jalai do si pengot tu. Kita tempuhlah jalan yang terbaik. Asa songon ngolu ni halak ngolunta. Asa unang gabe mamunjung hita sian halak, unang asa boi ihuthononta dongan angka na asa. Jala bemehon tu angka bere on sude. Bemehon. Asa anggiat diboto muse na uli na denggan i, di ngoluna gabe tontor. Ditanda keluarga, diboto arti ni aha Dalihan Na Tolu paopat sihal-sihal i. Manat mardongan tubu, somba marhula-hula, elek marboru, tangi huhut saur mardongan sahuta, asa anggiat las pamatanta. Diramoti Tuhanta hita mangalului ngolunta siganup ari, jala pir tondinta, las rohanta manggomgom pinompartai. Songon i ma sidohonon nami, jala nunga tamangan perna kari tu batu na pir, anggim, anak ni namboru nami i. Hinorhon ni anjuran ni borum si Iin. Kebijakan ni borum, bere nami si Iin i, gabe boi hita marsada songon dung pajumpang, pasombu sihol, huhut hita masisolhot, huhut masijandan. O ma lae, na hupandu hami tu hamu, anak ni namboru nami, lae nami, gabe so hasirangan hita, songon tampulon aek, di ngolunta, patupaon ni Tuhanta, di na martonga-tonga ni keluarga. Hupasahat hami nangkin dengke sahat, dengke sahat, dengke saut, dengke sahat, dengke sitio-tio. Mamasu-masu Tuhanta, ribur angka poparanta, jala sehat tamu mangkokku poparan, mai doho aka bangku, bahon sen dengke namangin. Hupasahat hami ulos herbang, torop tak rap, jala hapal barita na denggan, jala torop poparanmu, jolo ano paihut-ihutonta, gabe talas ni roha di hita, puji-pujian nang di Tuhanta. Songon on pe pasahat hami ulos na hapal, las ma rohamu, pasahaton sada, songon daya nai hamu, anak ni namboru nami saruhna. Sama-sama. Nak, ini nih, Nirma. Oh, maka sehat kam. Jadi toh, jadi toh. Makasih. Ya, sehat-sehat, nakku, ya. Nah, ya. Ya. Bapak begini tadi. Nah, udah. Sehat-sehat, jangan ada yang ganggu di tengah jalan pun, ya. Iya, Mas. Firman Tuhan ini geleng nam yo gaduh di tano parserahan dohot di mana. Dulu-dulu ma dalan ni pangomoan. Horas ma, horas, horas, horas. Ah, jadi, main-main nang, main-main nang, main-main nang. Panjang umur, bisa sering-sering kita songon on. Iya, masih muda udah opo. Mana Ebi? Mana Ebi? Tambah cantik. Ya, tambah jodoh ya. Yang bagus. Dang, dang, boi sa beri batang amat to. Na tau na denggan do pasahaton ni Tuhanta di ngolumuna. Olo hamu manjaga tataring. Sitorop rap botu hamu, ate? Las ma rohamu. Bapak dah? Iya. Baiklah. Iya. Salam Tulang. Iya. Oi, ro. Au gala-gala men pajak kita si Jakius, dia itu mangalak kasete, tak kira mau tujuan. Mati tu. Ai boto deh, ia jabu si Jakeus. Wow. Ai, ma tu aku, men. Jadi, boru, anak beru nina i Karo. Hula-hula, kalimbubu nina i Karo. Tulang, mama nina i Karo. Maka ningku ndube, em yang menyayangi kita segalanya. Apapun katanya yang di luar sana, inilah kita, keluarga kita, ya. Nah, inilah adat. Nah, juga adat Karo sama adat Batak, tata kramanya menjalankan yang beda. Kalau persamaannya sama itu, mengikat kekeluargaan. Jadi sama ini masih, begitulah yang kami bilang sama ito kami, sama Iin, aku meriah kal kuakap. Meriah kal kuakap bage pengarak-arak bebere kami anak gue. Adi aku, bage kegeluhenta, bage ngaku lalap, uga nge bebereku si Iin. Bene ka arah kami, bebere kami, ning kami ngerusuh bas ukurku. Tapi erkiteken ikepdem bebere kami, sawir kam metua, turangku. Sawir kam metua meriah kami kalimbubundu natap-natap kegeluhenndu. Adi turang Dusarenda si ngaranai ku Capese. Jadi ibarat contoh, jumpa kita aku meriah kuakap, jumpa ras kam. Iya, rih kalak erturang e. Ah, juga Iin, mama itu harus disanjung, nakku. Nggak bisa dua kali manggil mama. Nggak bisa mantan mama. Ya, nggak bisa itu mantan mama. Nah, mama itu cuma satu. Itu diingatkan mama, mamandu tulang dengan kamu, itu sanjung mama. Nah, jangan kecewakan. Kalau kau kecewakan mamamu ini, ngecewakan kami semua. Anakku ya, sanjung mama ya. Nah, gitu. Gelah meriah kami ras mamandu ini datang-datang kami. Kami pe berdoa mulus perjalanan kamu, nakku ya. Ya, apapun yang kamu cita-citakan nantinya, Tuhan memberkati segalanya. Nah, ya, jadi, songon i ba di hamuna. Didok huta nama dok. Tutu ninna anduhur, tio-tio ma inna lote. Tangiang nami raja ni hula-hulamu tulangmu. Asi ma roha ni Tuhanta, unang be muba, unang be mose. Asa horbo sitingko tanduk ma siparsapang na ualu, parbutuha mangalilit, parmata mangalu-alu. Di balian ma i manggagat, di toru bara ni jabu ma i margalu. Tangiang dohot pasu-pasu nami raja ni hula-hulamu. Tu hamu ma i martonga ni jabu. Sahat solu, sahat tu bontean ni Tigaras, leleng hita mangolu dipasu-pasu Tuhanta. Na marhula-hula boru. Sahat ma tu panggabean, sahat ma hita horas-horas. Na martebu sirang pe hita andong anak kanan ni namboru, kanan ni namboru. Alana padao-dao do hutanta. Hiramote Tuhanta hami sirang. Molo anon dipadao ka mara. Asa jumpang songon nidok ni natua-tua na mandok, napuran ni na tano-tano, rangging ma i marsiranggongan. Tumba data biakara ni namboru padao-dao. Tondinta ma dipasu-pasu Tuhanta, tongtong marsigonggoman. Mama cukup bangga. Kami lagi dalam kamar jabu, tapi kedewasanndu teridah, nakku. Pernah he man berente? Bapakndu pasti bahagia. Ya. Betapa gigihnya kam bersada kerina keluarga. Kami, mamindu, ras mamandu, katakenca, sukses terus dahindu. La sakit-sakit, panjang umur kam ras mamakndu. Tapi, amin. Sehat-sehat. Sahur berdua kam. Sukses terus dahindu. Jangan sakit-sakit. Terima kasih atas kesempatan yang diberikan kepada kami. Puji Tuhan atas waktu yang disiapkan oleh Tuhan. Tidak secara kebetulan kami berada di tempat ini dan kita bertemu di saat ini. Jadi semuanya kami mengucapkan salam kekeluargaan, salam penuh kasih di antara kita yang tadinya tidak saling mengenal, dan atas kerja keras Iin kita pada saat ini bisa bertemu di tempat ini. Jadi sebelumnya kami memperkenalkan diri. Kami, saya pribadi adalah maminya Iin. Ya. Dan ini adalah mamanya. Ya, tulangna. Kami tinggal di Berastagi, di Tugu Perjuangan. Kita ada klinik di sana, kalau singgah di Berastagi. Kami sangat berharap saudara-saudara sekalian datang ke rumah, namanya Klinik Doa Mama. Jadi, inilah kami memperkenalkan diri dan kami mengatakan kepada anak kami, bere kami, Iin, dengan tindakan yang sudah kamu lakukan, nakku, ini adalah salah satu contoh yang sangat luar biasa di hadapan Tuhan. Jadi, hal-hal yang mungkin tidak pernah terjangkau oleh dirindu, diberikan Tuhan kuasa sama sehingga kam bisa dan mampu membuat acara yang ini. Ini sungguh luar biasa. Namun demikian, nakku, dengan tindakan yang kam buat ini, maka ini akan menjadi contoh orang banyak. Karena kam bukan, belum seperti orang yang sudah berumah tangga yang selayaknya dilakukannya. Tapi dengan semuda ini, seperti Nabi Timotius, kam melakukan hal yang sangat luar biasa. Jadi dari sini ke depannya, kam akan tetap menjadi contoh di hadapan keluarga, lingkungan, lebih-lebih di mata Tuhan. Jadi, ini kami sematkan di dirindu bersama mamakndu. Dengan ini, maka kasih setiandu, ersada arihndu, tetap kam sukses dalam pekerjaanndu. Amin. Mamakndu pun sehat-sehat dan murah rezeki, diberkati oleh Tuhan. Amin. Ban beras ena, beras pihir kela. Pihir tendi anak beruta ena. Sebab sumpit ena, buat berasna. Ban beras pihir. Oh, ena. Sehat. Iya, iya. Pihir tendindu duana, sada kam lalap, ya, sada kata. Ya, sini kam, sini. Ras turang mbarenda, lakin banci. Iya. Bujur ninta man Tuhan, pas kesempatan enda, jenda anakku pas kuburen, enggo pesehndu sura-surandu, si enggo piga-piga bulan tersinget. Jenda situhuna aru ateku nakku. Megogo ateku, sebab kam 3 tahun lanai kam ras bapa nakku. Kukira lanai lit hubungenta ras Simarmata. Perban kai pe dahin, bapa tengah pe lanai sicar tenahen. Enda nakku sidah enggo pulung kalimbubunta, bage pe ras beru Simarmata, bage pe ras kerina. Nterem kepeken anakku enda ateku nakku, pas kuburen enda. E maka, bujur sikataken man mamakndu nakku, enggo kam pebelinna. La pernah kam rawaina nakku, sebabna kam tandaina. Jadi bage me kari kam pe bage, Mama Iin. Sitik-sitik uga kin anakta la bagi ukurndu agi, ula kam rawa, ula nembeh man anak agi. Idahndu sendiri, kita kadang la lit bagi seh sura-suranta seh bage banna. Em kedewasaanna. Jadi em nakku Iin, jenda nari ku pudi, sangap kam encari. Murah rezekindu nakku. Bage pe man abang. Sehat kam bang, ras anakta kerina ras kempu. Khusus sura-sura anakta, sitotoken ia maka cepat sukses. Jadi kami pe labo gedang ngerana. Enda cabinken kami, enggo sehat, sehat kami. Monggo dekku. Jual-jual tak kerina. Jadi, i do tutu, tulang. Songon tutu ma sai las roha nami tulang di hamu, ala ro hamu di ulaon nami i, ima na pataekkon saring-saring ni bapa nami. Marhitehon sian borukkon. Jadi sahat ma tutu, tulang. Na tapangido, tarlumobi na pinangido ni borukkon. Ah, tutu na pinangido ni borukkon. Sai sahat ma tutu i, tamba ma nang rejeki, na naeng pataekkon natua-tua nami. Jadi tu son nang pe tulang, boan nami. Unang mandele roha muna, tangiangkon hamu beremon. Asa tutamba nang pansarianna, tamba rejeki, tamba na sehat, tabo nang bulan. Pasu-pasu ma tulang. Dipasu-pasu i. Nang dipasahat muna i tulang. Hami tu. Songon i ma tulang, sahat ni hata sian hami beremu. Mauliate. Salam tulang. Cium tulang, cium tulang. Oh, rasa, rasa. Iya. Hei, gimana? Tulang, sada ma hamu teh bulan hari. Bona tulang, sada bariba. Iya. Iya, na ditinggal. Terima kasih ya, Om. Ya, Bu. Ah, cium Opung. Iya, cium. Iya. Cium. Iya. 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 Berkat itu, kau kan, siapa ini, ini kan? Iya. Opung. Berkat itu, Nang, dari Nantulang. Iya. Kan? Oh, sudah, Nak. Iya. Baru Nantulang itu. Tulang. Ah, nama tulang. Tulang. Jadi, mau kita coba nih Piremon. Pas baru kamu. Iya, betul. Iya. Ya, ya, karirnya nanti makin bagus dalam kehidupannya. Jangan lupa bona pasogit. Ya, aku sebenarnya punya mata. Nah, sebenarnya aslinya, nah, baru tulang. Aslinya aku Persiwar Mata, tapi tulangmu lah. Iya. Siano. Jadi iya. Jadi ini bona pasogit kita. Iya. Kami sangat bangga. Enggak, boha ma dohononku bahasa Batak mate. Bahasa Batak? Dang nyangka kami boi baik. Iya, iya, iya. Ini sudah sangat luar biasa. Luar biasa ini. Jadi, unang lupa bona pasogit, komunikasi sama keluarga kita, itu yang paling bagus. Ya, sayang, ya? Oke. Ah, itu sudah naik opung dong. Opung Guru Matan ini. Iya, yang di sini lahir, ya. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Sama, nah, dari main begitu. Iya. Nah, Tulang. Iya. Deh. Jadi, man si lihat kami mereka. Kamu kayak motor nani sisi lain. Ala, jangan rumah cepat juga. Tidak. Dia lucu. Melodok dia mantuk dulu dia. Memang tersenyum, tuan. Pesta tuan, tersenyum. Alana, molo pulang, naik motor, dikasih, diam tuh, sebelum pulang. Gitu. Dia yang paling sayang itu, ya. Ini kalau tidak apa, tidak cocok, percuma bagi apa kerja kita. Nah, ini ada harapan kita bagus, mau dalam hal ini sampai ujung nanti. Jadi, terima kasihlah. Jadi, sudah, terima kasihlah, Tulang. Ala partai Nantulang sangat bagus dalam hari ini. Mauliate ma di Tuhanta. Mauliate ma di bagas sadari on, ai nunga singkop sude ulaon. Kunsi i bejoro hudokon hata, rusek sura-sura mudekku. Jadi, ke depannya, ya, tercapailah apa yang kau inginkan, apa yang kau cita-citakan. Dang songon i pe, hutulang nami, dohot tu bapa, nga ipataru hamu. Nga denggan sude ipasingkop akka ulaon tu paribakkon. Nah, sai sehat-sehat ma i tu joloan ni ari on. Jumpang na niluluan. Dapet nani jalakan. Songon i ma hata sian kami. Mauliate. Kamu nani nama siap porin, kamu bukan ini masih normal. Awas, bangga situtu. Ndai roh si lelehta. Ari sekian. Bulan sekian. Kena kokot sama Bapak. Ala so hubereng, mate. Mama mate medek. Jempol wadi. Kau perempuan. Kau pikirkan Bapak, pikir naik ke atas. Sama kau, kan? Sama kau, Dek. Panjang umurmu, apa, Dek. Hula-hula nami on. Mauliate ma dokononku. Amang, tulang, ai gabe dohot do martulang. Alani kehula-hulakon. Mauliate ma jumolo dokononku tu Tuhan i. Nunga denggan terpanakkok nakkuning amanguda nami, eh. Bapa nami, eh. Ada denggan. Lagi, Mang, ya Manguda. Sehat-sehat ma hamu, panjang umur. Gerai sorno tua ma hamu ate, Mang. Masono mengajari-jari kami, akka beremu, Mang. Tapi ya, Manguda, tulang. Yang ini doa kita hula-hula nami. Dia lo, udah gini, kita harus bisa lo. Ada apa sih lo, spesial lo, dah. Oke. Udah, kalau dulu, kami dah. Nah, apa, Bang, apa, udah mulai, anggi nami, udah. Anggi nami si Inon. Oke. Bos, ngebok kamu, ibagas tanganmu. Anggi nami si Inon, ate. Inang. Jangan inang hula-hula nami, tulang nami sini, Bang. Terlungo, Bi. Mana lagi? Sama Sembiring. Oh, itu, Bang. Ah, itu, Bang, kami. Tulang kami, ya. Iya. Beda aku. Sehat, ya, tulang. Tulang kami. Beda aku. Beda aku, ya, udah. Panjang umur. Iya. Doakan si Inon, adikku ini, adik Eda. Sehat-sehat, serumah tua, adikku ini. Dapat rezeki, dapat apanya? Ya, Eda. Eda itu, ya. Panjang umur, sehat-sehat kita semua, ya, Dek. Ingin ucapkan terima kasih buat Tuhan Yesus yang udah mempertemukan semua keluarga dari sini. Terima kasih, tulang, namboru, opung, semuanya yang nggak bisa kuucapkan satu-satu. Banyak yang belum kukenal sebenarnya di sini. Mengingat aku dulu dari kecilnya pun nggak pernah besar-besar kenal orang. Jadi kalaupun aku nggak bisa besarnya di Tanah Karo. Jadi mengingat dulu Bapak ini nggak ingin lihat 8 tahun yang lalu. Itulah rasa berdosa yang paling besar dalam hidupku, Namboru. Itulah. Jadi aku berjanji dulu di kuburan Bapak, ketika aku nanti sukses, Pak, ada uangku, janji aku kita angkat Bapak. Itu sebagai ganti rasa bersalahku karena aku Bapak, nggak aku lihat Bapak pergi. Sebagai seorang anak, aku merasa bersalah. 8 tahun aku bawa rasa berdosa di Boyolali. Jadi hari ini aku berterima kasih buat semua tulang yang jauh, dari Silalahi, dari Kabanjahe, dari Tanjung Beringin, Bapak Tua. Makasih banyak aku ucapkan hari ini. Udah kalian bantu aku menyelesaikan semua utangku sama Bapak. Lebih dari kakak yang Haloho yang dari Silalahi, Namboru, Amangboru, semua. Kak, aku terima kasih, Bang. Bang Junedi yang udah capek mempersiapkan semua ini, terlebih ke Kak Nirma yang pernah merawat Bapak selama 6 bulan. Nggak bisa kuganti rasa berterima kasih sama Kakak. Aku yang punya Bapak, tapi Kakak pemiliknya sesungguhnya, Kak. Kakak pemilik Bapak itu sebenarnya karena Bapak itu ketika semasa sakit Kakak yang ngurus. Saat ini, Kak, udah kuselesaikan utangku sama Kakak. Kakak doakan aku nanti dapat rezeki lagi, datang lagi ke sini. Bagi rezeki lagi aku sama Kakak. Sejauh ini rasa berterima kasih yang bisa aku kasih sama Kak Nirma maupun sama tulang semuanya. Terima kasih, tulang, telah menyukseskan acara ini, tulang. Doakan aku diberi rezeki, semoga jodohnya pun segera datang. Amin, bere. Amin, bere. Amin, bere. Dapat jodoh, makasih, dapat jodoh. Tulang. Dapat jodoh, Pi. Dapat jodoh, Pi, lah. Makasih ya, Pak Tua. Iya. Makasih ya, Bang yang dari Medan. Amin, amin. Makasih. Tulang. Jadi mauliate ma tongtong tu Tuhan ala dilehon do hita boi marpungu songon na marlas ni roha di partangkokhon ni saring-saring ni bapa uda nami, bapa nami, naung jumolo i. Jadi di son parjolo ma pada dahu diriku jo di botoku si iin. Pada anakku sahali nakin tadar pe ahu. Jadi ito, anu do, di sumur ito. Guru do ho ito, dipartubuhi ale anak ma ho ito, dipapena ni. Jadi ito, hami ma i son na tinggal. Iya, ini itomu ini, abangmu yang tinggal di sini. Tadi bona ni pasogit. Iya. Dua ma hami di son. Iya. Dua, sian bona pasogit. Iya, iya. Jadi ingot ma i ito, bona ni pasogit, tapi iya, di son inilah ma ito. Nanti itomu, abangmu yang kelahiranmu do di Tanah Karo. Jadi manang na dia pe annon ito, ulaon ito, ulaonmu ito. Kami bapa abangmu. Nasihat tu ho ito, ora? Jadi sai ganjang umurmu ito. Iya, dapat rezeki. Ayo, yang dah. Mani agak bulan nari son. Las situtu roha nami tutu Tulang. Alana boi tutu dipasahat hamu las ni rohamuna i tu hami. Marhite-hite tangiang dohot marhite-hitehon ulos na ganjang sitorop rambu. Jadi, sahat ma tutu pasu-pasumuna i Tulang. Tu bere nami, jala tu anak nami ma waktu manigor. Tulang, di pambahenan nami Tulang. Di na so sadia i Tulang. Nang pola. Manolsoli rohamu. Na songon i dope, tolak ni hami beremon, tarlumobi berem si diin. Boan ma hami Tulang di bagasan tangiangmuna. Asa anggiat ganjang umur sehat tu joloan ni ari on, dapot pansarian, dapot aha anu ni dia. Amin. Jun na songon i pe hata nami Tulang, maradophon hamu akka Tulang nami. Magajak-gajak hamu ma di rohamu, mardongan mauliate maradophon nami Tulang. Botima sahat ni hata. Ya, unduk ma hamu sude. Ale Debata Jahowa Amanami, mauliate godang hupasahat hami tu adopanmu na sun badia i. Di tuhor tondim do tondi panuturi tu bere nami si iit. Patupahon na uli na denggan, tu na manangkokhon saring-saring ni lae nami. Dipapungu ibana hami saluhut keluarga. Manyaksihon saluhut na uli na denggan na pinatupana na marnatoras i. Dipatupa ibana patik palimahon. Ale Debata Jahowa Amanami, di sangkap ni bere nami, dohot iboto nami, mama iit. Basa-basahon Tuhan, na uli na denggan tau las ni roha di ngoluna. Jala unang diloas ho hagangguon ni di ngoluna. Patulus pasingkop aha na sinangkapan ni rohana. Tarlumobi ma ale Debata Jahowa Amanami. Di saluhut raja ni boru nami na tinggal di parbabaon. Dohot na di parserahan i be ho tongtong. Rap dohot nasida, mandongani nasida mangalinggomi nasida. Mangalului ngolu siganup ari i. Asa tongtong ale Debata marlas ni roha nasida. Hipas las roha nasida mangkamauliatehon saluhut ni basa-basa. Suang songon i ale Debata Jahowa, hami saluhut raja ni hula-hulana na ginokkonna Tuhan. Ho ma tongtong mamasu-masu hata na hupasahat hami. Ho ma tongtong mamasu-masu tangiang na hupasahat hami tu nasida. Asa tongtong ale Debata, hipas pamatang nasida, las roha nasida, jala mantat pamujion i dipasahat hami saluhut tu adopanmu na sun badia i. Ale Debata Jahowa Amanami, di hasisingkop ni ulaon nami, di ari sadari on, ho ma tongtong hupuji hami Tuhan. Jala pataru hami di na mardomu sirang pe tu inganan nami ganup. Jala unang paloas hami ganggu di tonga dalan sahat tu tonga ni bagas nami. Ramoti, jala pasu-pasu nang pardalanan nami nang ngolu nami pe. Asa tongtong ale Debata, marsihohot ngolu nami tu adopanmu na sun badia i. Ale Debata Jahowa Amanami, mardosa do hami di ngolu nami asi roham. Molo sesa dosa nami ganup. Asa di bagasan haiason ni dosa hami Tuhan, manjalo saluhut basa-basami. Pasahat hami elek-elek pangidoan nami, marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin.